Adukena nu egitigita nu lem adeut aiduk kotoma district loko Kaberamaido kes da adau aŋaar ne loko Kaberamaido ejaun. Funds in that our children should learn in good environment, and also not only that to learn in good environment but also to bring out good results. Lo erai apa CAO loko district loko Kaberamaido Haman Ejoku ŋes alim da ebe adukena nu kere kes adaun aitigogoŋ ebe edukitai kojokan, ido aiboisio adis nu esalitos nu cepak mam ajokak kes ebusakinit aŋetai. Neneno be oiko service delivery i district wa. Odiko ogeo kede handing over office me education block ame oudo ogeo gero i mwaka okato, ko otieko mwaka ni, mano otero million 120. Ame nan o expect be DEO kede team mere oyaro kobo i office no me oyai tic i epone me opore. Otie kede generator wa me district ame lem tie oko me supporting UNEPI programs kede me fridges district. Mano be otimo immunization i epone opore. O handing over oki, it's about, it's 18 million. Otimo commissioning latrine i Health Centre III me Ochero. Health Centre III me Ochero already kede sanitary facilities oromo. So commissioning project no. Now otie commissioning project me classroom, Bugoi Primary School, ame tie 80 million kede desks, 36 desks. Nan do Bugoi Primary School tie kede classes oromo. So maybe with the commissioning me projects gi, learners wa oyaro geno tic kede facilities gi. Neneno be oiko level me isoma i district wa. Neno tank da ino we expect be oyaro harvesting pii ame learners kede jopwony oyaro tic kede. Oŋeo be di do otimo gigi dedede, otie moving towards iko level me isoma i Bugoi Primary School. Lem otie kede shortage me classes. Konye apolon lo esomero loko Bugoi Primary School Peter Olobo ŋes alim da ebe ekesomero ŋes lem da ikidioko atukono, karaida ejaatar ŋes kede idwe lu esiomete ne atukot na ikanykaare, konye atukono aare lem da kes da ekaditos. Toto me idwe wa udo somo classes are, udo somo di bedo di atoko. So geno no ame lem okoto cwe, udo be isoma a duberi school dwe ya pa riŋo i classes, kot totolo isoma me idwe pa classes pa school ni. Lem ene tie kene class acel pa class kanyare. Kenekene classes are ame ogero ame mako class kanyape kede class kanyare udo li tie. Jogo somo i dud yen. Situation yaro bedo ber pien lem jopwonye gi da, epone me oromo keto kede chart ne idwe somo li ame tie, do nan otie kede ne classroom block, oyaro do display ne gi chart me isoma. Ituŋa luko kwap kes da apotu olimutu da ebe erai ibore en ejok narai adukun itogoi ŋes da eyaŋari isirigin lu ipu, konye epedo apugan aiŋarakin kesi asioman naka idwe nepepe kede aijaanakin kotoma owaitin icie lu egitigita. Ŋes da ebeit araut ibore en ejok kamamakec. So gedo ni otie ber twatwal. Gedo tie kiber. Kora le tie remrem tie i classes. Udo be P7 kede P6 lem somo i dud yat oko, do nan tie i ude ni. Oyaro konyo twatwal kede isoma me idwe bala kame otie ebino ni. Eyaro konyo twatwal kede isoma me idwe. Audo bero me class, idwe me class kanyape tie somo kede class kanyare tie somo. Do aneno bero, do wan opwoyo ne jo go ka gini pi mino wa winyo ame bino i esukul Bugoi. Michael Onyinge, TV East, ko Kaberamaido District.